Hamjaomani yahon rigphayahi, ning jarni saominni yahon rigphala. Yaoha mobile rimyahi, kolom khe rimla. Hamjaomani yahon rigphakhade, nini saomin buthu yahon thaola mase. Sari sari ha, ning laisi table ha khampha. Bubli nangma thikhabo, sophainang nini habo sainside, nini saomin muthang jahi. Janang sainside, ning baoyaba muthang. Postai lanang, ning nije dini mobile ha khamphahi, game malao khade, message rep khade. Jonya ning khe bubli de, phaiphinya nini khlaihi bubli de. Sagang thanghi ning dong mase bubli de. Sagang he, ning nije ning him he, thanglama nang mase. Salamla ning sagang ha nini habsao khe, majang si khlaihi. Dongkho bubli hamjaolaimani. Aro maindaonang niya, jarni habsao khe salammani. Ebo bubli ning, jarni habsao khe salammani bubli. Nini habsao habo dong hamjaoma, ode dong mase, ebo muluk dong dosi. So, obani, GF maya, BF maya baohi, jarni career khe dingkhlaihi, jarni saomin khe baoyahi, hamjaomani yahon darigpha, my dear friends. Ani ebo video khe nuhi, thamsi baigoma nangya lugurao. Ebo video khe ang, saosini bantha salam daobaniya. Habsaoni gibi grao khe se, sainthi laba. Ang baoladu, ani ebo grao khe khnahi, serebani habsao majang daonangsi, hamdaonangsi. Gibin daonangsi baohi. Ani video khe hamjaophade, nisi comment khlai, like khlai, ode share khlai.